We mzee. Ka ũtwĩta mzee, mzee nĩ ngu, asya tata. Mzee. Yu we kamba ũtũtavya ũtwĩtĩte va, nũndũ nĩende, nĩenda oyu kũsama mathiko ma Savethi na kũu. We mama. We mzee. Ĩĩ, nĩ mũseo. Mbona mzee vaa namwĩta ake vana kĩsĩ kĩsĩ. Tũtavye ũndũ ũtwĩta. Ve vandũ nĩendete. Mama ndũtavasye. Ndũeke ũmũtavya thalau, ndũmũtavye nesa. Ndũtavasye tata. Tata ũyũ nũkwendete, nĩwe ũtamwendete. Kwanza nĩmwendete mũno ta mũkate wa ĩtĩkĩli. Mũtavye. Ndwĩaa tata ũyũ nĩ ngũmbaũ, nyie nakomie kĩtandanĩ kyake, lakini ndesa ũkoma kyakwa. Ĩĩ. Mũtavasye. Ĩĩ, nĩw'o. Tũtavye kĩla ũtwĩtĩaa vaa we. Nĩkĩlalya ndiete kĩndũ vaa mũsyĩ. Ĩthĩa tata ũkĩlĩte wasyu. Tata ndwĩkwataa ũeni, saa ingĩ nganeena nĩ Gen Z. Nĩ Gen Z. Tũtavye kĩla ũtwĩtĩa we. Yu tũtavye Gen Z, Gen Z. Gen Z. Gen Z nĩ kyaũ? Naku mama ti Gen Z. Nĩ kyaũ? Nĩ Gen Z. Na nĩ kyaũ? Gen Z nĩ mũndũ wĩna ũtonyi wa ũmĩa kĩthekanĩ. Ai, athondeke. Eka. Mũndũ ndaĩle ũmĩa kĩthekanĩ, aĩle ũmĩa kyoonĩ. Yu twĩtĩtwe ũtũelesye. Na ikundi ila mũnakũie vaa kĩthekanĩ, mwavanda vaa Watimanĩ, no inyie namĩte. Na yu yũkũ yambĩĩa asya kũmĩa kĩthekanĩ ti kũseo. Keka ti nyie kũmĩa vaa kĩthekanĩ, ikundi ii itesyĩthĩwa. Yu anjenda Naĩye makundi kwa mumbe. Na nooka naĩwe vinya nethĩa John ndiĩsĩ waĩye makundi kana woyie makundi. Kũya. Nĩasya ngewa ũndũ yĩthaa yĩilye, mavali mavĩ makatya ũw'o nothie. Ĩĩ. Kana mavaliwe. Na andũ meana ino na maũkĩte vaa ũlĩte. Makaoka va. No ũkavĩvĩw'a taoni. Makaoka va. Kwanza we ũkavĩvĩw'a taoni. Oke mũtavya agenda ĩ twĩyĩetete va. Ũtavye we. Yu nĩũkĩte ũmwĩa, ngwatie kĩveti. Ngwatie kĩveti. Ĩĩ. We, yu nũũtwaana. Yu twaana. Nũũtwaana. Ti kwa andũ amwe ngatwaana. Ĩĩ. Mũndũ ngamumya vala ũkwenda ngamũtwaa vangĩ. Ĩĩ. Yu kũu nĩkw'o kũtwaana. Aya, ĩndĩ kwatie kĩveti. Na wakwata. Ĩĩ. Ĩĩ, o sokonĩ nakwata ũkĩvĩtĩte. Ĩĩ. Wakĩta ũkwata moko. We ndwĩ na agenda. Wĩna agenda kũte mũthei. Kwani ndinakwata kĩveti? Eka, ndũnakwata. Kĩu ũkwatiaa moko nĩ kyaku, ithyĩ ti kitũ. Wĩsĩ, oyu naĩlĩte ĩkata. Weyu, weyu enda ũkakwate nũndũ weyu vai kĩndũ ũendeesye vaa. Kwani ũkũtavya kĩ maana? Ũendeesye kyaũ? Ũyasya kũkwata kĩveti kana wenda ũtwaana. No ũthambalala ũkesa ĩthĩa ĩtĩ ũmanya ĩ mũtalatala ũndũ tĩendete. No ndũtũũka. Ena kĩtio kona kambendeesya. Ndinakaneenya. Aiya, iye ndo. Twĩenda kĩwĩpaĩtye nesa. Nĩkote nyũmbũ wa mũndũ. Ĩĩ. Nakaneenia. Ĩ mbaka kwekwata mbĩa. Ye. Mbaka ĩva? Ĩno ndĩkwata kyaũ? Mbĩa ndĩkwata. Nĩende mbĩa. Ona kaĩla nzĩa, ndũkwata. Nĩende mbĩa wilĩle vaa. Ai. Enda, mbaka ĩno ndĩkwata mbĩa. Enda wilĩle mbĩa vaa. Mwana ũtwĩkana ata nake? Wĩsĩ mũnzeleetye. Ĩĩ. Twĩkalaa ũseleete. Ndaenda. Nĩenda kũya matanganĩ ngasamĩe. Kĩla saa mũndũ ethaa aendete o matanganĩ. Ethaa aendete o kũndũ ona o kĩndũ andetete. Na nĩ yu ona kũsamĩa mathiko ĩ mũĩ vao. Ĩĩ. Ĩĩ, mũndũ kũnzamĩa nũndea ti kwanza, ũkũndũ. Ĩĩ. Kwanza yu andũ maĩle ũkw'a, mũsele waku wathela ambata, nĩngĩ wĩtiwa kũũya waũ? Ĩĩ. Mauta maku maĩ vaka mathela ambata, wĩtiwa kũũya vaka ema. Nĩsĩ nyũmba ĩ, nyũmba ĩ yĩsa ĩkalela ya kaini. Ĩĩ. Mũndũ yu kenda no ngĩ sawa. Yu nũndavya ĩ, kĩveti ũndũ naĩlĩtwe ũkĩneenya, kĩkambĩtĩkĩla. Nũkĩneenisye tayari. Kĩveti ĩ, ona kelĩtu. Kenzete. Kelĩtu. Livers. Katambũkĩte teangi. Kaseo. Na no wĩũketa, mũkaneena, ketha wĩtũtavya kĩndũ ũneenie. Kĩu no naenda wĩkĩa ke wendo waku ĩ mũvyũ ta yĩia. Anaka ĩ, nĩambĩĩa vaa ĩndĩ. Ĩĩ. Na vyũ ĩndĩ ũndũ naĩlĩtwe ũkea. Waĩle ũyũka kwĩa nĩngũkwenda kĩveti. Na ngĩkwenda kĩveti, nĩenda ũndavye kana naku nũmbenda asyai makwa makoke, yu ũke wambe ũtavye. Mũũka kĩ, mũũka kĩ, mũũka kĩ nĩkĩ? Kami nũmbenda mũũka kĩ. Ĩ, eka, ti nyie nako, ti nyie nako. Na yu we wĩtwĩtĩte vaa kĩenda tĩikoka. Mũyo ndavyo ndo ngwenda, lakini kĩĩ kya ũyũmbĩa nĩkeka koke kũla wĩtwĩa ĩ, nũnengiwe list ya ntheo tĩitĩka oke. Mũwau ona na ndakĩtalĩ meli. Ĩ, nũnengiwe list ũkatũsomea kana. Ĩĩ. Yu aa kelĩtu kainesa mbombĩtĩkĩla. Na ndũiwe vatie kangwe. Usi kei ata? Susu akwe na kĩveta akyusĩe ngũ. Maikati na ngũ. Twĩna kĩvokoto kĩtambĩtwe kĩkundi. Nakĩa mĩũnda itũ ndĩ mĩnzee. Nakĩa kaiko kaitũ kaimbĩa. Mũndũ atakolwa syĩndũ isu. Ase. Okote wa mana we. Wezi wa mana ndamusiwa thite mbaka. Ayu no ndavya yu. Ayu wĩthie ũmea kĩveta kĩ ngũ, weũ na ngũ, ngũ isu weũ nĩwe wauni. Ũkatha na syĩndũ syene, kaiko kaimbĩa, yumbĩa, na mũndũ mũka nĩwavikwa wavi. Ĩ. Avikwa va? Enda ũenge wasya important stories. Ta yĩva, ta yĩva. Ndakĩveti, ũenda ũkakea kĩveti. Nũmwendie, ũkamũtavya myaka yaku, wenda kĩveti, nĩwakie. Ĩ. Ĩndĩ kwandilikany'a ine myaka yana? Ndiĩsĩ. Wenda wasyaĩwe kĩvoyo, ĩ. Ĩ, ndũtũtavya. Tĩakwatene na kũvoya ĩngĩ. Kotũmanya myaka yaku kotũmĩsĩ. Tutĩsĩ makosa ala wĩkĩte. Twĩsĩ makosa ala ũtekĩte. Ai, mũndũ nĩete issues, vai keso twĩkĩo. Yu thĩio akativi vaya yĩla ya kĩsukalĩ vaya, nĩwona kũia waiwata. Ĩ. Ndĩsĩ ũnateva, ndiĩsĩ kana nĩyo ũnatewa watũla tũtũ, tũi kana ũneekie ata. Kana ũneekele tu kau, nĩwĩsĩ etu ma matukũ aa makĩioya mbesa. Ĩthyo. Mena mbesa ũla. Sũsũ, no, aka ngatwa, ngatwa, ngatwa. Nĩ kamba ĩyĩva ĩ mũmwa ĩ Katũnge. Mũtangwa. Kai ĩtwae Katũnge. Yona wew'a yĩsyĩtwa Katũnge, ũsu kotewa Katũnge, ũtũngwa. Sio ũndũ ũmwe andũnga. Katũnge, ĩ, sawa. Katũnge nĩ ũndũ ũmwe andũnga. Yu Katũnge. Akatinda akaĩte kyake kĩnene. Akai, kwani mũndũ ndawe mali yake? Aye, kyaki. Kiyĩtĩkĩlwa. Tũmanthe mũka mũlũmu. We mbee ono itwana. Tata wekala nthĩ nesa na. Ai, we, enda ilĩla kũũva. Aka, ilĩla kũũva. Ilĩla kũũva, ilĩla kũũva ta wenyu. No ũkĩa. Who are you? Kwani kwilĩla kũũva? Ilĩla kũũva, nona ũndũ ũtangũ. Nona kyũndũ wĩkalĩte tena. Wona we ngaũnengo mavata, mavata elĩ mo kaĩ ũtheaa mo. Ona kwa ngaũne. Iwe. Kwa kale va mũthengeanĩthie ndeto isu mũmũwe. We, yue. We, yue, wĩsĩ ũndũ wĩka. Ngaekala vandũ wĩ. Nĩ na nzeve. We, yu ũndũ ũkwĩka ĩ. Yu enda ũkele tũndũ nesa ũkatavya yu tĩambĩĩa va. Ai, mwana na mũtavya na kĩĩ kwitũ kũimbĩa. Na katavya kwitũ kwĩkata kĩu. Ona ndũũkĩa kwaku. Ona ndũũkĩa kwaku. Ayo nyũmba yakwa nĩ. Nyũmba yaku nĩ ĩno kana wakĩtiaa kĩwa. Nyũmba. Wona ũndũ wĩlomĩ tu tendĩwe. Momo nĩ automatic ĩ. Bingo wao. Ona andũ ĩ kĩvulĩ, ona vai kĩndũ kya maana. Vai kĩndũ kya maana no vingia. Sindo ini nesa tete no mũkilya mũkona. Wewe na wĩta ũke. Aya. Nikaone. Come door. Come door. Come close. Iyo su. Ona wamwĩta woka. Nĩmena. Nyũmba ĩsu wĩla ũtutendĩwe. Nyũmba ĩsu ndĩĩla. Ndĩ. Vai kĩndũ kya maana kĩ nyũmba ĩsu. Taiye. Twĩkĩtwe manonenu. Ya tũiwoye iyo mũinawi. Ona kitanda. Aithi ilovi. Ngoma nthĩ. Yu we wĩkĩĩte kwa ũmbee. Nũndũ ya nyũmba ya mũilika. Kitanda ĩ, kitanda nĩ ũtha kĩla kĩna. Na yĩiko yĩ kwanza nĩ ambo yĩvinga na ivule itatũ. Ũvinge kya na yĩikendo yĩ. Weyu amina ũkaete weyu. Weyu ũthaku wĩseũvya vaya. Yĩiko yĩ ndũũlika. Ndũũlika. Vava ala ndũlika va. Weyu wĩseũvya vaya. Vava, vava, ngauya. Ithambĩo ii nasyo. Vava, vava, ngauya. Vava, vava, ngauya. Ũle uo ũkaetae nthĩ, endo yu ndũetae. Aitwe na mbembe kumbe. Yu isu isyo wathanĩte. Na syathela mwĩthake. Ati tũvatinye lumaita rowe mũndũ ũngĩ wĩva. Ela nwe lumaita nĩ ta wĩ. We wetae kyaũ mũsyĩ ũũ? Wetae kĩ? Ete mũmũtethie twĩ kyaũ? Yaani ithe nĩ tĩu tĩthũwe mbemba mabokoto sya we ũke wĩsa. Wangia lĩtwa ya. Wewe wenda ũle ũtindiĩte. Ĩndĩ kwa na lĩtwa ya kyaũ? Wewe ona ũtindie ku. No kasyoka ũkatindia. Kwanza mũndũ ũtiendaa nĩ sya syuo syuo iwe watũthĩnisye tei mũmantha na oka kũ no kũtũsumbũa. We yu ĩtũthĩnia mpaka ĩndĩwe. Ĩtũthĩnia mpaka. Akuwe mwaitũ ũyaku nĩ kũkwata ndeto sya tata. Na nĩla kwata ndeto sya tata. Na tata wĩtĩlaa mũnuka va. Neka ndeto. Atwĩkie yu wone na kuma sikuo. Yu mathiko asu. Nĩwĩsisye malomo. Na nĩnyie nĩngaĩa andũ mũcene kĩla kĩthĩ. Mũnuko waku wĩ ngangamaete. Mũnuko waku wĩ na masoto ĩsaa kĩsiko kya mwako. Ngewa sya andũ kũ. Yu ngewa sya andũ ndũeleetye ngewa sya andũ. Yu we, yu kĩka kelĩtw'o na. Noenda wosie mbesa. Mũitũ wa vau ĩ. Mũyatwanie, mũitwane ĩngĩ. Mũitwane ĩngĩ. Mama maitũ ndũkamũloke ngwa itana va. Yu enda, enda ĩ. Ona ndikambĩla ĩnũka. Ndikambĩla ĩnũka. Wembe yo. Ndikambĩla ĩnũka. Yo nate nũkĩte ona akwa. Ona akwa tikamũthika vatinda eva. Ndioka, ndioka, ndioka. Ndioka, ndioka. Ene. Ndioka. Ena ona ũkanisye mũndũ ũte imũmantha nakwa nĩ noete. Naumĩte kũya kwa vima kana na mũndũ tuwe wambumisye. Mũndũ